Solo cáele, cáele. Tengo varios feeling como Kanye West. Tú tienes feeling, tú lo sabes, eh. Arrebátate conmigo, vamos, lúcete. No te preocupes, ni preocúpate. Tengo que fumar, no te lo hagas. Se murió por negligencia. Le pagaron. No, pero la mayoría de ese dinero se lo dieron a las menores, a todo eso. Waha ya hama íbirigu ha, lagi wadügüni wéibugun. Ka ni se tamanu bayanuha musu ka lan, de lan barihini katei Limún, de lan yibu buga ídanba feria, no había una participación del pueblo. ¿Cómo tú ves la cosa ahora mismo en el pueblo? Yo veo que las cosas están divididas. Aban hamuga wóundarun, hamuga wóundarun lidan aban, buiti mabei lasalirun sun katei. Ya. Pero ahora leti ka mutu árügüda luagu tani tóubadina, ka mutu rona, eso no sale bien. Ya. Entonces, pero mosuti wóundarun, buiti mabei lasalirun katei. Pero awanha ya adügei wabafu. Eso es lo que importa. Ligíatima importantebei lun wadügüni wabafu. Ligía. Ya hama íbirigu ya adüga wamá musu le binaafin le. Bueno, le Átihadan luma wabudun ya giñe lun Merigo? Dan di, biama yu luma giñe ya. Dali te barihini Limún guentó? Wéihali, wéihali. Desarrollahali wagayaba. Pero gíbeti katei le megei. Gíbegili katei, gíbegiña ñebe gürigia lun hóundarun lidan aban lun wawanserun wagaya. Pero ti sun hagayabei hadügün algo, mosu hadügüni, mosu wadügün waboua. Ya. Mosu wadügün waboua, lubá wagaya. Porque wagaya te le. Ligía. Sieti wigini houn. Wagaya te le. Wahati tuma nitu Margot. Kaba benga luagu? Layanuha háguchi nuagu. No, no, buguya bayanu. Sieti. No. Ligíaba layanuha, buguya giati bayanu. Bengu bian dimurei. Bueno. Le observa nubéi kei buga le aubei teinga numada. Prima, halewadiba. Móundouhadiwa lan keiñaha buga houndoun wagübürigu. Kei hamuga buga weyu le uguñe, makubatiwa hamuga buga karu lun tuguya lan dirihirua, lau buga bandu, lau buga lawisahóun luagu anihein lan lunti léibugun wagaya. Pero aunque ti ítara adüga wamá musu le lunbei wadügüni, wagobahaba lun lewengua yumu, ya que adüga wamaali lan lau iyumu le lun houndoun sun mutu wama. Agobatiwa, wagibaba lan binaafin le man. Ayi, pero, pero luma te beluya titi. Mama te musu diga lubéi houndoun wama. Manügüti wate gawoun, manügüti wamá gawoun. Pero lau buga bandu, lau buga hamuga buga bandu antes, pero adüga wamutiti wabafu, bueno, wagobatiwa lewengua yumu lun houndoun sun mutu wama. Ítara lubati. Higa biaha prima? Wadügü. Tita. Higa, tadaagua iduhei exercise, tadaagua exercise. Féridi hanigi aban bui 4 kilu tiñanu. Ai, oi. Ñasu? Papaman. Ya, ya, papaman, papaman. Yo sé que buguya lan agumuchagüdübali buga katei le yubu bugaba, fenama bui lan aban 15 o 20 yumu, ¿no? Ma badügüni dan tugi. Ai. Entonces, pues, este wadügüni ya motivando a los muchachos, porque el deporte es importante, importante tanto para la salud como para, you know, hacer las cosas correctas. Ligía, ligía. Buiti tu anigi, para la mente, lun ábulugu. Ya. Lun lamo, gama, saludu. De lunti, ligía, abatodi. Ajá. Lun wasigirun wabá wagu. Ya. Siempre gubei adimurehagubei lan wadügün wau. Ya. Mosu wadügüni le lunbei wadügüni wau. Ya. Anhein madügün wamá woungua, gubei adügüni woungua. Ya. Hola, prima. Mosu motivar wamá woungua. Wadügüni, lubei wadügüni woungua. Vente a correr con nosotros. Ña wagía ya. Mosu wíchugun ereni luagu wagía ya. Wagía le. Entonces pedimos la próxima que por favor vengan con nosotros a dar motivación. Exactamente. Y apoyo. Apoyo. Eso es lo más importante que nosotros necesitamos, apoyo. Sí, hombre. Dios me le bendiga a todos. Ay. Pati, kapiti, hermano. Máhati, tu poste, paita tayanuhan? Ajá, ya luma nibu. Dale buga ua kale numa. Luagu ne ba Fulandiga, ¿no? No, no, luagu ne. No, luagu fiu hiwa. Máhati. Luagu bei hin Fulandiga, luagu fiu. Abai bagu. Ah, no, cambiando de tema, bueno, veniste de, bueno, todas nuestras hermanas vienen del exterior, Houston, Luisiana, Nueva York, ¿más Nueva York de papá? Ok, Nueva York, y desde Illinois, Nieve. Pero bueno, hicimos lo que tenía que haber hecho y creo que es más que suficiente. Ah, eso, buen, dimurei. Díseti webin luagu línsiñe wageira, hombre, ladüga súnwandan wanügüni tidan wanigi. Y wídehan lun léibugun wageira lubá. Ya. Danti le webi yahoun wageirun, enemeti luéi wagundan. Lun webi adügei le lunbei gawarabei lan wadügüni ya wageira. Agoubati weyebe buga el último hamá wagíbe hamá. Gürigia lun héibugun wama ladüga le wadügübei buiti. Ya. Sánduti le wadügübei. Tanto houn lílana wageira, hama ha bóugudinabei lun héihini le wadügübei ya wageira. Ya. Kei ítara liña lan aban katei, úati ni musu mégeiti. Ya. Wóudahaña lun furendei. Ai, wóudahaña lun furendei. Ladüga anihán le wagüchabei. Yágiñe wadi súngubei. Úati ni katei séuti ubouagu kei dan lun átuadi. Ida liña dan buéi, siñá bagaguagüdüni. Sándihadibu, ligía le béngu buiti éibuga átuadi. Entonces, gayarati ti wáfagun en poder mejorar nuestra salud. Por ejemplo, aquí están cuarentonas. Ajá. Ay, no, cincuentón, ay, no. Y nos vemos 50. 60. Ay, bueno. Bueno. Cincuentón para mamá. Está la prima, caraca, prima, tiene que estar cerca de los. Ei, Torimán, Torimán, namule, güey. Dice tu hoguera, hombre. Yeah. ¿Me entendés? Sacando más. Ah, va, así te falta que te lo toma. Vamos a ver. Vamos, hermano. Eso vale, Leo, va. Leo, yo. Ah, ya. Mama luagu ne, pero yo primero. beni kita la wasemi no ke wadu. Vive tu te kei ita te semi. Aquí no tengo. Yo no ba o don. Oso meme wadu luagu de. Yep. Ay, bueno. Lau le. Ay.